One, start. संगवारी हो, खतरनाक नाचे आज। आप मन रील में देखू, दोनों झन के आईडी में। हमर मन के आईडी में देखू ना संगवारी हो। नहीं तो वो हो जाई ना, ट्रैक हो जाई। हमें दिखा दो कहाँ पहुँच हाँ, चलो। लुक आवत संगवारी हो, लुक। मैं ट्रैक हो, देखो यार। गीता नहीं निकलेगा, ओए। चल। चलो। पहुँच गए संगवारी हो, मन शादी घर है। देखो यहाँ पे होत हे शादी हो, काकर घर के शादी है, तेला भी आप मन ला बता जाने की। हाँ, तो संगवारी हो। हाँ, जेकर शादी, जेकर बिहाव में हमन आए हैं। तो संगवारी हो, अभी टिकावन तो बैठे नहीं है, अऊ टिकावन के बैठत ले तो हमन रुक नहीं सकन, एकर सेती हमन ना गिफ्ट ला नोनी ल दे देथन यहीं पे, है ना? बताऊं कि बने लागत है कितने से। हैं? कैसे लागत है कि ये जोड़ी कैसे कहाँ तोला मोला लाज लागत है। ए, ए फूलमती, फूलमती। ओदे, ओदे, ओदे। कहाँ? अरे हाँ यार, अच्छा, अच्छा बेर नहीं रहा है। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, स्वागत है आप मन के एक ठो नया ब्लॉग में। तो संगवारी हो, आज हमन जात हन फिर से घूमे बर। अब कहाँ जात हन जी घूमे बर? हमन घूमे बर जात हन, लोकेशन हवे पास में है, रायपुर के लोकल ही, तो ज़्यादा दूर नहीं है। जाबो तो देखो। हाँ, चलो, हमन जाते वहाँ, भैया मन नहीं गए, मैं एको बार नहीं गए हूँ, मतलब हमन एको बार नहीं गए हैं। तो अभी हमन निकल गए हैं घर से संगवारी हो, और अभी जाबो मोनिका ले बर। ये दे तरफ गीता भी बैठ गई है, तैयार-व्यार होके। हमन भी रेडी-वेडी हो गए हैं पूरा। एकदम चुपचाप बैठे हावय। अऊ पता नहीं आज एला का हो गए हे संगवारी हो। पैसा कमा आगे लगा 10-20 रुपये। अऊ मोनिका हा तैयार होके बैठे, वेट करत है हमर मन के। तो अभी हमन वहाँ जात हन, मोनिका ला पहली वहाँ से रिसीव करबो, ओकर बाद फिर जाबो लोकेशन में। तो आप मन वीडियो में बने रहो। और देखो, आधा तो रायपुर के ट्रैफिक के नाम से आदमी पागल रहते, कहीं भी टाइम से नहीं पहुँच सके। त संगवारी, मोनिका पहुंच गए, देखो डोकरी दाई मन के साथ एकदम ओढ़-ओढ़ाए। का, का आते? पूजा के घर में रोक दूं का मैं? अरे हाँ यार। तेरे मन के करे? हाँ, बुला के रख। यहीं पे रहते हैं। कैसा लेट कर दे सो? मैं तो लेट नहीं करी हूँ। तूमन करे। हम लेट करे? जाओ। मैं डोकरी दाई सुनाया हूँ पूरा। चलो जाते लोग। तो संगवारी हो, चलो अब हमन निकलत हन लोकेशन में जाए बर। मैं पूरा ना अजीब से अरे हमन पहुंच चुके हैं लोकेशन में। देख सकते हो आप मन, पूरा ये आम के बगीचा, कौन सा बगीचा है जी? आम बगीचा। आम बगीचा है? महुआ तो कोई मिक्स आवे, कुछ-कुछ है संगवारी हो। तो आप मन बताओ कमेंट करके ये लोकेशन कौन सा है, आप मन का देखे हो का? देखे हो का तुमन? नहीं देखे। ते देखे? पहली बार आए? चलो फिर। चलो, बेंदरा-वेंदरा नहीं है कहीं? ये देखो संगवारी हो, ये है लोकेशन। अब मस्त आज रील-वील बनाना है। ओहो मप्पा दबाए। कहाँ है सो? ओए, ऊँघावत हस? दीदी, आज ऊँघावत हैं? आज सुनसान हो आज ना थोड़ा सा मूड है, मतलब वीडियो वगैरह बनाए नहीं है, इससे लगा तो थोड़ा सा मतलब मशीन ला धर के आ जाना रहिस यार, पीछू डाहर रख के। काय मशीन ला? सिलाई मशीन ला। सिलाई करत रहिस ना, उठा के लाए ना मन। अच्छा, ओकरे से किया है। तो संगवारी हो, चलो अब यहाँ पे हमन वीडियो वगैरह बनाबो। तो संगवारी हो, फाइनली अब शूटिंग-वूटिंग चालू हो गया है। शूटिंग के लिए पूरा तैयार हो चुके हैं। और मस्त लोकेशन एक नंबर है। पीछे आप मन ला ब्लर-ब्लर दिखत होई, काबर कि हमन सिनेमैटिक में शूट करत हन। और ये देख, मेर गरवा तक आगे एक ठन, ओला ट्रैक करे लगी, लेकिन अइसे घूमू तब दिखी। चलो, चलो शुरू करो फिर। एती बर पेड़-वेड़ कटवात हे संगवारी हो, का बोलथे ना, मेर रस्ता में गिर गे रिस पेड़ हा, तो दोबारा आबो तो दिक्कत मत होय। 3, 2, 1, start. ए रे, राती चेती चेती। ओ हो गे, सपना वाला फिर वो गोल-गोल इला कच्चा बेर करबे हाँ, सही से। जब लड़का के लिपस्टिक आई। 3, 2, 1, start. चेंज, चेंज। अरे, छोड़ दिए। इतना परफेक्ट यहाँ पे करत रहिन शूटिंग, देख सकते हो रील के। और वहाँ ती बनो भैया गाय मन ला बुलाइस ना, तो सब्बो गाय कैसे दौड़त जात, देखो एकदम। एक बार बुलाइस हे, सब गाय मन दौड़त गिस संगवारी हो, देखो जबरदस्त। हाँ, यही राहत होई ना, एमन यहीच के होई गाय मन। देख ना, कैसे दौड़त, देख ना। मैं अगवा हूँ, मैं अगवा। One, start. 3, 2, 1, start. त संगवारी हो, प्रैक्टिस रहिस हे, बाकी एमन ना पूरा बिगाड़ दिस। तो संगवारी हो, फाइनली हमर मन के शूट पूरा कंप्लीट हो गए। अऊ इतना नाचे हैं, इतना नाचे हैं संगवारी हो कि पूरा ना, का बोलथे, पसीना-पसीना हो गए, देख सकते हो। अऊ मैं पछवा हूं, यहाँ दे मन हा, यहाँ दे मन पूरा हमन अगवा गए हन, फुल नाचन, फुल मस्ती है अइसे एकदम। अऊ तहू मन हो ना जी संगवारी हो। एकदम भैया। अब एक जन कहाँ गे मोर ओ पंटर? ओ दे, ओ दे, तेरे पंटर है। तो थक गए संगवारी हो, खतरनाक नाचे आज। आप मन रील में देखू, दोनों जन के आईडी में। एकदम। हमर मन के आईडी में देखू ना संगवारी हो। नहीं तो वो हो जाई ना, ट्रैक हो जाई। हमें दिखा दो कहाँ भाग हाँ, जाओ। चलो। लुक आवत संगवारी हो, लुक, मैं ट्रैक हो, देखो यार। पकड़ा के, पकड़ा के। तो चलो संगवारी हो, अब चलथन, बहुत हो गए, आज थक भी गए, मोर पेट पिरा रहा है एकदम। संगवारी हो, पानी दो, पानी दो। महूला दे ना, महूल दे ना। ये वाला महूल देवे ना संगवारी, ये वाला क्लिप ला। हाँ। ठीक है, चल, ये दे, एला देखो संगवारी हो, पहली बैठ गे जाके। जगह पकड़ के बैठे। अभी थोड़ी जाबो, थोड़ा देर रुक के जाबो। बैठे रहते हैं। चलो संगवारी हो, अब कुछ खाबो, भूख लगत है। पंखा चालू करो। पंखा वंखा चालू करो। मन तो कुकरी नहीं खाओ यार। और एकर खाली कुकरी संगवारी हो, कुकरी च कुकरी के पीछू पड़े है। ईल काट के, ईल रांध के खवाबो। तो चलो, बने रहो व्लॉग में, अभी कंटिन्यू। चल भाई, चालू कर एसी उसी। तो संगवारी, वहाँ से निकले के बाद हमन महादेव घाट में खात हन गुपचुप। ये दे, ये मन खावत हे। मैं नहीं खात हूँ संगवारी, मैं वीडियो बनात हूँ। और हमारा यही मिल गए नीरज भैया, बहुत दिन बाद। जय जोहार भैया। जय जोहार भैया। भैया ना अपन बाबू है कि नोनी का? बाबू है, बाबू। बाबू गुपचुप खवात रहिसे, कैसे बाबू? है ना? का नाम है बता? आओ खाबे। वो सदमा में। रतिक नाम है ओकर। ये कहाँ है जी बरखा? ब्यूटी पार्लर। अच्छा, पार्लर में का भैया? अउ मन गुपचुप खावत हे। चल ठीक, ठीक। तो चलो संगवारी, अभी ए मेर से हमन खा वा के अभी हमन ला जाना है शादी में। अब कहाँ जात है शादी में, तेमा भी आप मन बने रहो, कंटिन्यू आप मन ला दिखाबो। ओए, ये त गलत बात है। संगवारी हो, एकर डिपार्टमेंट अलग है, देखो। वो डिपार्टमेंट अलग है, संगवारी हो, भैया मन नहीं खाए, मैं खाए। ये नॉनवेज वाला भैया, हमन शाकाहारी हन। तो संगवारी हो, हमन पहुंच गए हन लोकेशन में। अउ मोनिका निकल गए हे कार से। अउ गीता नहीं निकले हे। ओए, चल, चलो, पहुंच गए संगवारी हो, मन शादी घर है। देखो, यहाँ पे होथे शादी हो, काकर घर के शादी है, तेला भी आप मन ला बता देथों मैं यहाँ। तो चलो, आप मन ला मिलवाथन। तो चलो, आप मन गिफ्ट ला तो चलो पकड़ो। संगवारी हो, मैं यहाँ गिफ्ट ला धर लेतो हूँ। अउ अभी जात हन। बाबू, चश्मा हटाते हैं यहाँ से, मजा नहीं आया। तो गाड़ी में पहन ले रहा था, आँखी कान नहीं दिखा तो तेकर। कहाँ से भी आना हो, हाँ, ये भी हवा ना हो। दिखा तो रहा है, एंट्री है अभी। मैं इतनी पर आऊँ। आओ भाई। चलो, नमस्ते भैया। चलो। कैमरामैन अपना फोकस करते रहो। तो संगवारी हो, हम पहुंच चुके हैं, देख सकते हैं, हाँ, माहौल इतना अच्छा है। प्रकाश भाई के साली के शादी हे संगवारी हो। चलो, इमे टिकावन लिखा हे संगवारी, इमे लिखवाना हे का? इमे लिखवाना हे का? ये हाथ में देबो। हाथ में देबो। अरे मुंह मा। चलो संगवारी हो, जल्दी जल्दी आओ। चलो, तो संगवारी हो, बारात तो आ चुके हे, लेकिन बारात ला अभी परघाए नहीं हे। तो फिलहाल हमन दुल्हन से मिल लेथन। ए ले बाबा, ओही ला दे देहूं। तैयार हो रहे का? हाँ हो गए तैयार पूरा। तो संगवारी हो, देख लो, ये नोनी की शादी हे। ये हे ना प्रकाश भाई की साली हे, हे ना? छोटे मंझली, छोटे मंझली ना? ओकर बाद एक झन अउ हे ना? हाँ, छोटे वाली हमर मन साथ घूमे करे, पहली याद नहीं हे। वाह, जानत ही। हाँ, तो संगवारी हो, हाँ, जेकर शादी हो, जेकर बिहाव में हमन आए हन, हे ना? तो अउ कुछ बोलना चाहत हे? ले त मोनिका, त अउ कुछ बोल तोर व्लॉग में। ले, हंस दे त एकदम। हंस दे गा। फोटो तो खींच ले तुमन। हाँ, मैं भी फोटो खींच ले। एती देखो, एती। अच्छा, अभी दे, वो सगा मन आए, संगवारी हो, मुंह लुकावत हे। सब, सब दिख गए हो ना। ऐसे नहीं करते यार, ऐसे नहीं करते यार। टीवी में ही संगवारी हो। रेडियो में फोटो आई तुम्हारा। तो संगवारी हो, अभी टिकावन तो बैठे नहीं हे, अउ टिकावन के बैठत ले तो हमर रुक नि सकन, एकर सेती हमन ना गिफ्ट ला नोनी ल दे देथन यहीं पे, हे ना? फोटो खींचत हस का जी? नहीं खींचत। नहीं खींच दे। त चलो संगवारी हो। तो चलो, हो गए ना संगवारी हो? हाँ। अब चलता ना, ना? चलो। चलो। संगवारी हो, गिफ्ट दे दे हमन, हाँ, मैं, मैं। दे दे? मैं आती हूँ। लेकिन वीडियो में नहीं ले मोला। कैमरा तो पकड़ ले। कहाँ है धन्नू भाभी, कहाँ है? बिजी होएगा। हाँ, ले ना भाई, आ ना का। ले ना, लाओ, वो खिंचाओ। चलो, ये देखो, लाइट में अच्छा आतीस बाहर में। बाहर में चलो, ए संगवारी हो। ए मन कैसे नाता ए गा, प्रकाश भाई तोर? ए गा, सगा? ए मन का सगा हे तोर? ये हमार मतलब नंदोई भाई है। अच्छा, ये नंदोई भाई है रे। नंदोई भाई। अच्छा, चलो, चलो, त ए मन फोटो खिंचवाबो का संगवारी हो? वो मेर चलथन, वो मेर अच्छा है। चलो। ए, बहिनी मन हे। हाँ, एती। हमर यहाँ के भाभी मन हे। बहिनी हवे। अच्छा। अउ बड़े पापा हवे। त संगवारी हो, सब्बो सगा मन ए पार बैठे हवे, बारात के इंतजार करत हवे। अब ये दीदी मन फोटो खिंचवाई। हाव, ए दे भाई मन तक हे संगवारी हो। ए टिकावन लिखत हे मन, ए मन ला ड्यूटी मिले। संगवारी हो, आज मैं भी भाई के ब्लॉग में कुछ बोल देथों कि यहाँ भी ओकर मन के फैन अउ सब्सक्राइबर मन मिल चुके हवय। देख सकथो, जो फॉलो करथे अउ हमेशा वीडियो मन ला प्यार दुलार, मया दुलार देथे, अच्छा अच्छा कमेंट करथे, तो ओकर मन सन फोटो क्लिक कराए बर बोलत रहिस हवे सब झन मन ह। भाभी के साथ, मोनिका के साथ, भाई के साथ तो फोटो क्लिक के भी चलत हवे एमेर, फोटो वगैरह ह। अभी सब झन आवत धीरे धीरे करके, अउ बहुत झन मन देखत ओती खड़े हवे, सब झन मन ह अभी आही। कैसे लगत? नहीं बता सको, बाद में बता कैसे लागत तेला। बाद में बताऊँ कि बने लागत हे कि तेज से। कैसे लागत हे कि ये जोड़ी कैसे कहाँ तोला मोला लाज लागत हे। फूलमती, फूलमती। ओदे, ओदे, ओदे। कहाँ? अरे हाँ यार, अच्छा अच्छा बेर नहीं रहा। नहीं रहा। बुला आ जाता तू। यहाँ प्रकाश भाई के शादी में आ रहे ना, यहाँ मतलब उषा दीदी भी मिली से, अभी आए, पर हमर मन से पहली, कहा भाई, हम अभी आए। धन्नू भाभी खोजत रहे हैं, अबे कहाँ रोड में घूमत हे? कहाँ घूमत हस ओ? लेट हो गए ना, ओकर वजह से। त आगे बरतिया मन? आगे नि आहें? अउ परघाय नि हे? पहिली खवाए के बाद परघाहू। चलो ठीक हे, कम से कम भूखा तो नि मारहू बेचारा मन ला। चलो, अइसन करना चाहिए भाई, बरतिया मन ला पहले खवा दो, ओकर बाद नचवाओ जितना नचवाना हे। चलो। फाइनली यहाँ पे खाना वाना के व्यवस्था हेवय, तो हमन भी पहुँच गए हन खाए बर। कैसे? खब ले खाही ये मन तो। मम्मी पापा सब आवत ना ब्लॉग में, मैं नि जानँव। चलो, ये देखो, यहाँ पे है खाना पीना के व्यवस्था। चलो, कति बैठना है? संगवारी हो, पतरी मिल गई मन ला, देख सकते हो। अब ये दे लाडू, तिली वाला लाडू संगवारी हो, मस्त। पापड़ भी है, चावल वाला। संगवारी, ओए, मोबाइल छोड़ो। ऐसे का? तो संगवारी हो, फाइनली खाना खाए बर बैठ गए हैं। और पापड़ वापड़ भी मिल गए हैं। ये देखो संगवारी, लड्डू पापड़। संगवारी हो, मोनिका ल देख, कई दिमाग लगा के ना डिस्पोजल में झोंका है, घर लेगूँ कि। हाँ, हमन तो लेच नहीं हन संगवारी हो, ये देख सकते हो, ये देख लो, दोनों झन के प्लेट में नहीं है। ये देखो, खीर ले हन संगवारी हो, है ना? अब ये देखो, पापड़ वापड़ है। लुगरा मिले, तब एमन कलर छाँटत हे। ये बने थे हमारे। ये देखो मन कलर। संगवारी हो, रियल कहानी। हाँ। दो झन इसने जाथे नहीं, घर में जो भी परिवार कलर बर झगड़ा। कलर बर झगड़ा नहीं होए, कंफ्यूज रहिथे कि तोरे कि मोर ए, इसे वाला, लेकिन ये रियल कहानी। हमर मन के कोई कंफ्यूजिंग नहीं ना भाई। सेम कलर है, सेम कलर मिले है संगवारी हो हमन ला। पैंट सिलवाबो मस्त, ऊपर के शर्ट बर पैसा मांगे बर आबो, पाँच पाँच छः छः सौ रुपया हो। तान। और संगवारी हो, पापड़ के भी लाडू पापड़ तक चिन्हे लागी, अभी रुको। एकरो बर बंटवारा होही अभी। फोन में तीन ठन ले आ दे। एक ठन खा डरिस का? ई खा होही तिली लाडू। अरे भी हम नहीं खाए। अब हम नहीं खाए ना, हम लगा दो। खास लगा थी मोला तो। अब पापड़ बन के एक ठन रहिस या। हम तो अपन ला खा डरे हन। देखा है? हाँ। दो ठन। ऐसा आधा था, हो गया है। ऐसा था तो बोलते तो मैं एक एक एक्स्ट्रा और ले लेता। बड़ा ले लेना था। खा डरे हमन बड़ा ला। हम तो नहीं खाहन अपन ला। गैस के प्रॉब्लम हो संगवारी अभी, लेकिन मोर पेट दर्द पूरा मार गए। अरे संगवारी, मैं ए करूँ कहात रहूँ यार, दवाई खाऊँ कहात रहूँ, भुला गए। पानी पानी। खोई है, बोतल में मोनिका। ला हवे। देख, खाऊँ, दवाई खाऊँ। मैं भुला जा। तो संगवारी हो, फाइनली हमन मोनिका ला एकर घर ड्रॉप कर चुके हैं। टाटा। अब ते घर जा, अब ते हँ। मैं घर जात हौं ना, अभी घर जाके कई सारा गाली खाहूँ। और खाना तो खा ही डरे हो। खाना भी खा डाले हो, बोला भी खा लेथव। रानी के फुंदरा चला संगवारी हो, ज्यादा नहीं बोलो, नहीं त कॉपीराइट पड़ी। चल भाई, हमन जाबो, एमेला छोड़ डरे। हाँ ना, लाडू ल खा लेबे। लाडू खाहूँ अउ मार गारी तको खाहूँ अभी। चलो, ठीक है, बाय बाय। चलो संगवारी हो, अब हमन जात हन अपन घर। आओ। ये कहाँ हस ओ? दिखत नहीं हस। हाँ, कोंटा में बैठे हँव। ओती बैठ ना। अरे भैया, संगवारी हो, ये मोनिका ना, हमन तीन बार मिले हन अउ तीन बार हमर मन के पाँव नि पड़े। हम तो गाड़ीच में बैठे रहे हौं ना, उतरँव तहन भुला जात रहँव, तभी पाँव पर लेते कहँव। तो संगवारी हो, तीन घाव सेती आज पाँव परत हे, तीन घाव। बोनस में एक बार अउ। छह घाव हो जाही का हो? हाँ, छह घाव। ले वही एक घाव पर ले, खुश रहो, खुश रहो। खुशी रखात अपने अपने, खुशी रखात। मैं खुश रहूँ। ते हाँ बोल, खुश रे रहा बोल। एती 8-10 घाव एहू कहात हे। दे। ए, भाई, भाई, भाई। खुशी रहा। खुशी रख। ज्यादा सुनाई बात नहीं। चलो संगवारी हो, चलो। चल, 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 बंद कर, चलो। चलो संगवारी हो, हमन जाबो घर। जाना मंजिल के ओर हमन। हाँ। चलो संगवारी हो, अब हमन घर पहुँच गए। रवि भाई हमन ला छोड़त हे घर, अउ हमन जात हन अपन घर, अउ ये जाही अपन घर। कैसे गा? लुगरा बाँट ले ना तुमन, वो बने की। लुगरा ही बटा के, तुम्हारा पैंट शर्ट नी बटाए होही त बाँट ला। शर्ट कहाँ मिलेगा, पैंट बस मिले। पैंट मिलेगा ना भैया, पैंट ला ही नहीं दे देते? दे दे, दे दे। बता तो हो, लेके सब हाँ, नाइस की के। वो मैडम सब रख लेते भैया। चल ठीक है फिर ना। चल तो हाँ, मिलबो। फिर फोन लगाबो, नया ब्लॉग बनाए बर जाबो। हाव, हाव। ठीक है। हाव, हाव। त चलो संगवारी हो, हमन भी आज के ब्लॉग ला करथन यही खतम। हमर टुक्कू मुक्कू मन आए, ठंडा है जब से। गाड़ी पे जाबे ते हाँ, जा, मैं हाँ आथों, गाड़ी लगा।